تەبعەن رووژ فەیلی ئمڕوو باسی بکەیم. رووژیگە رووژ ئعلای دەنگە، دەنگ حەق لەبان باتڵ بی لەو نظامە، لەبان اضطهاد ئەو نظامە بی. تەبعەن رسالەی دیریمن ئەرا عەوائل و شوهەداگان، تویام بیشم لە پیان ئیوە ئەی کوڕەیل دانە، یەعنی یەک کاری کردن، کار بوتوڵی کردن ئەرا ئەی ملەتە. استشهاد خوەیان دان، گیان خوەیان دان و حەیاتیان و مناڵیان ئەرا سەبیل، ئەرا خاتر خەڵاس بوون لەی نظامە. فە ئشم وە پیان مبارەکە ئەرادان ئەرا ئەی کەوکەبەی شوهەدا داینە ئیوە و فەخر بکەن، سەربەرزی بکەن لەوەردەم مەردم، بیشن ئیمە فەیلیمن، ئیمە کوڕمان شەهادە دا. وسیا وەردەم دەمچەو ئەو تاغیە کەس نەتوێنست وەخت خوەی بسیەگە دەمچەوی. فە ئیمە ئەی شەباب فەیلیە وەختی وسیا دەمچەو ئەی تاغیە گەورا، ئەی فرعەونە لە عەسرە بی، فەخرە ئەرادان، باس بکەن بیشن ئیمە کوڕمان شەهید بی. فە ئن شاء اللە کوڕدان هانە جەنەت، حقوقدان نیەچووگ ئن شاء اللە. ئن شاء اللە یەک مثالیگە، یەک مەدرەسەیگە مەردم لەبانی خوەنیگن تا لەبان ئەی طریق شەهادە تەبعەن.